Вот это вот тоже интересная кукла такая. Быдӧс этна бытшӧм аканнес Татьяналӧн лоисӧ журналсянь, кӧдӧ сія пондӧтчис босьтавны кык годӧн одзжык. Быдкодь губернияэзісь народностьлӧн костюммез йылісь гижӧны не только журналлӧн листбоккез вылын, но и мыччалӧны аканнез вылын. На данный момент за два года у меня вот такая небольшая коллекция собралась, которая меня очень радует, которая просто по душе. Все как бы знакомые тоже приходят, все в восторге. Журнал лоӧ дзир приложеннёӧн, лыддьӧтіссесӧ тӧдсӧтӧны отирлӧн культураӧн, традицияэзӧн да историяӧн. Тӧдмалӧны уна тӧдтӧмсӧ. А вот медыджыт интерес чужтісӧ сёжӧ асьныс куклаэз. Медодззаыс Татьяна понда меддона. Первая вот это была зимний костюм Московской губернии. Очень она мне понравилась, она мне, как бы, можно сказать, любимая кукла. Можно сказать, с неё всё и началось, да? Ну, я в планах, конечно, не было собирать такую коллекцию, так, сама по себе собралась. Народнӧй костюммезӧ пасьтӧтӧм аканнез быдӧнныслӧ сьӧлӧмви, нія гажаӧсь, югыт рӧма паськӧмаӧсь, и эта коста нач не ӧткодьӧсь, быд куклалӧн аслас изюминка. Вся коллекция кукол, она в разных народных костюмах, то есть ни один костюм не повторяется. Среди них имеется один мужчина, один кавалер, можно так сказать. Есть. И также в коллекции имеется наша кукла, вот она, Пермская губерния. Такая интересная. Коллекционируйтны мый-нибудь ассяма да бытшӧмӧ Татьяналӧн, кыдз и жӧникыслӧн, пукалӧ сьӧлӧмын. Эмӧсь нылӧн музыкальнӧй инструменттэз, автомобиллез. Быдӧс этаӧ нія пуктісӧ ассиныс лов. Но шӧр вниманнё эта керкуын сёжӧ сетсьӧ аканнезлӧ. Ӧні Татьяна лӧсьӧтчӧ паськӧтны ассис коллекциясӧ му шар вылісь увтыррезлӧн аканнезӧн. Ӧтік журналсянь аркмис бытшӧм коллекция, кӧда ӧні радуйтӧ син и шонтӧ сьӧлӧм. Ирина Батуева, Юрий Сыстеров, «Вести», Кудымкар.